We strzodã pò pôłnim przëszedł do mie gbùr Julis Swôrb z Parchòwa i rzekł: „Mackù, pòżëczë mie kąsk tobaczi, bò mój różk dzys do pôłnia czësto zbankrutowôł, a szkòda mégò nosa pòzbëc sã gò na ùtropie”. Tak jem mù òdsëpôł ze swidenice, a tej ma so wëszła bùten i szła so pòd zemsczé szejce. Za Sëlëczënã ùzdrza jesma czile chłopów, co na grzëpie kòpało dzurë w zemi. „Cëż ti tam sznëprëją?” zdzëwił sã Swôrb. „Cëż to są za jedny?” „To gwës ùczałi lëdze, geòlodzë, co to w zemi szukają wãgla, żelazła, złota i pétrolczi. Szukają te, czegò nie zgùbilë, żebë lepi zrobilë so dzurë w swòjich łepach i zazdrzelë, co w nich je. A to përznã mùskù, co mają, żebë wëwiesëlë so pòd słuńce na płot, cobë òbesechł ze wszëtczich jejich głëpòtów.” „Môsz wierã prôwdã, sznëprëją i sznëprëją, ale czasã mòglëbë cos wësznëprowac. Kò jak gazéta niedługùszkò pisa, òdkrëlë bòdôj w Tuszkòwach pétrolkã.” „Ù, të diôchle, wëkòpelë, prôwda, zacht wiôlgą kùlã, a nalezlë le sóm piôsk ë grënt. Ale w nocë przëszlë tuszkòwiani i przënioslë całi dracht pétrolczi i wmiészelë w to kąsk dzegcu i dëcht swiéżo ùlemionégò złota ze wszelczich ùsôdków, jaczé le bëłë w Tuszkòwach. Zmiészelë to razã i wlelë w nã kùlã. A reno, czej ny ùczałi przëszlë, tej sã zdzëwilë. Smród na diôbła, ale za pétrolką bëło czëc. Òni z wiôlgą redoscą cknãlë, miészelë, òdjimelë i delë wsadzëc do gazétë, że pétrolkã i złoto òdkrëlë. A tuszkòwiani sã chichòtelë, bò wiedzelë, z jaczi érë to złoto pòchòdzëło i jak wiele gò tam je.” Chcemë le so zażëc.